Jid de ra nuk hain taung za myo su gi yau yo gun zein na gashon. 2022 July 27 ba myi ra, lon myai lon the kho lo don cam re ngo zamizo June Paul Lamam Khon Nyo kho ya tson kyo lo ze ngai. Ana khu kyo lo ne ra lo don cam ma Mai Ja Yang College me pre class jung nau ge re khen yu na shi lo don, ge kyo khai ra lo don e Muse game lo sab jo me bom bau ra lo don cam re tson kyo lo ze ngai. Mai Ja Yang College jung me ana zen na jung do zen na he me pre class jung nau za ge re July 29 ba ne jue sho chau mon khen yu na akhyo go ba ra. Ana zen na pre class jung do kho re ma gau la za khen yu mo bid lo ne akhyo e pre class jung mang ke ne ba na re. July 18 ba ne me July 24 ba ne jue sho za khen yu ne he me sum nyang to ru ngai yang re, jung mang khen yu ne ba na re dam lau mung khen yu na ru ngai mung, mo phon lo ra jung nau to me khen yu ra jung nau ge re August lo chin me mo he lo je ngai akhyo go ba ra. Mungmyit Sinli jo go Kachin sab sid KIA aso 4 dab mo aso 29 dab nau dab zau jo go Kutkai wamo aye me golf sab jo me July 25 ba mi 8 yogug 20 kho me Myan gedab e KIA gephung cam gebo bo ru re go ba ra. Myan gedab cam golf sab jo me thang na o KIA gephung cam lam bag ru me gebo bo ru ngai. Ai ra ne sum 7 yogug kho me KIA aso 4 dab mo aso 8 dab zau jo go Loi Samsip bam Hu-at kha kham me Myan gedab Kha La Ya 45 dab cam KIA gephung cam na ra shai kho lau sab von lo ra matson da lang dam gebo bo ru ngai. Gebo bo ra o Myan gedab cam Man Nawng wa gang kho am zang bag zo ra matson kon 30 ngai ra zeshon da yaug myeshi zon de de ru mo Lashio ma chi rung me kon shi sun byao ra akhyo go ba ra. Mungmyit Sinli shai Muse Sethmu lan sone ne me TV game lo sab jon da la me July 25 ba mi bom bau ra mang khang boe ru re wa byu ga khyo go ba ra. Ai mi 8 yogug gye gai me byu shid yaug jag rin e di mun game lo sab jon khog khyo bom li bye so cho ru ngai mun, jon jo ge me game lo sab jon e ngai re. Ai mi za shid jo go me bom bau ra mang khang boe ru re go ba ra. Muse jon jo ge a game lo sab jon lau ra jo go ngai mo Myan gedab phyo yang mang dein zog gan akhang lai sang yu pye ra tson me Muse jo go khog me myam chi ra mo cha myo lau lo ra matson wa byu ga he me gog gan phyo ma gyo gyau la mo za wen do khau mau so na ra akhyo go ba ra. Lai lo wa July 24 ba ne ne sum 3 yogug gye gai me Pang Kham ma gang me Myoma Pyithusit be Panse Pyithusit gephung cam myo chon yo kyo bag ra akhyo boe lai lo wa ru ngai. Ana yo Muse jo go khog me tara ma won ra myam chi Pyithusit PDF mang cam me lab sab lau ra mo cha myo sho na ru mo Muse wamo khog me Myan gedab cam me Pyithusit gephung cam je myo lau lo ru ngai mo, Myan gedab khyo yang Pyithusit gephung cam re no kho non zo ra akhyo cam re wa byu ga khyo go ba ra. Lo don cam re hau kyo ru cha me dub no wa. Lo don re teng kyo na go ra jid de ra nuk hain taung za myo su gi yau yo gun zein na gashon.